Scottish herring and oatmeal. That's one of my maist favourite foods. And I canna think of a better place to enjoy them. Och, fine.